Hice hi CBCC department office zale no. Ba ho she ko Chokri Area Baptist Fellowship, ko colleague se thiyo ve. Mu thüma ora se. Mu thüma colleague se. Ba ho she, hice hi CABYF office bearers under the leadership of Mr. Munthashe Chocho. Uko hakive thikisona muzamu uko colleague thive. Sisa hice hi uko speakers ni, ba ho she, Dr. Cho, sisa Survey Muri. Thüma hi boss no hüva, mu thüma ti hi, mu shi hi boss no lu ti sa la, mu shi mu nu pho tha isa boss mo, mu ti de mu che hi greetings le exhortation bu she. Po süsü ti do. Ko tsüzo hili hi "Grounded in the Word" sü no hüva ti bu tha, sisa CBCC no hili ku sa la ku pe sü no sü ti. Mu hi sü no pa tsü na she hi süsü ti do. Ko tsü ku hu ti che hi pe che ti che. Ba ho shi thüma pha shi, ave ra zo che sü mo va. Philosophy ke ke mo zo, mu thüma views, thüma ideology pha ke ke sü koma ma zo ti. Mu koma ma zo solution mo le. Sü ma ma zo che sü ba ti va. Sü sa culture, lifestyle che sü zo le. Culture, lifestyle hi khogda influential khogda je mo va. Shi küzü tsü hi pek tu je, what kind of music listen to shi küzü so umthagda, moshe what kind of fashion, dressing so umthagda. Jezu thogile. Sisa u language, dipu po mose, dipu dzü ti mose shi küzü so umthagda. To the extent of our food habit, dipu mose shi küzü so behavior zorele. Che zü no sü kütso mo shi küzü ko no lümütü che zü no adapt, che zü kop, che zü lümütü vale no. Ko no kümülü faith, values sama küzü mo küzü che zü influence, Christian kümülü, Christian zo le ki values mama küzü. Mu süsü no che ma to sü ko sa na. Thüma ko zo tho ve li che, thüma ko mieno Sunday ha lü bi Christian ti da. Mu she vo mieno bi po Sunday morning Christian zü ji ko va. Mu Sunday morning worship bi che no Christian ti ma ke zo Christian mo da zü ji ko va. Sü sa zo na sa zo ko mo te hi ti va. U Bible hi mo. U Bible hi ha mo ni ti da. Sü ba ko je mo va. Zo sü sa u ko mi hi fü she. Mu nu sa ji ko zo je zü je va. Ve li ko chi ki mi. Discipleship süsü ba zo mo da. Je zü mo va sü ti mu. Jisu tu je she uko Gospel ko lü phi vo küzü sa sü thüma ko pu no miracle pha tho thi küzü tu je mi ne u sa mi ji küzü uko süsü mo. Ve li ku tho tü lü küra sa sü u disciples, 12 disciples no inner circle. Mu broader circle küra sa sü uko mi he thüna küna lü bi. Süsü so küzü je mi ka bu she u disciple chi ki mi shi küzü sü thi mo küzü uko sü je sü mo küzü süsü thi shi küzü na uko kümüli mi calling küzho tho küra sa sü to become a disciple of Jesus. Kümüli pfü chi ki mi thi küzü sü u calling küzho tho do shi küzü je sü po sü no. Sü ye zü chapter 12 verse 32 lü hili po küzü, "From Issachar, men who understood the times and knew what Israel should do," shi küzü sü po sü. Mu hili hi Issachar yemi ko no, uko no u tü süsü understand thi, u tü dibi va ra shi küzü süsü understand thi tü sü no, dipu thi mo süsü uko süsü she tü sü no mha thi küzü süsü Issachar, from the tribe of Issachar shi küzü süsü mo va. Mu to understand the times, uko philosophy mha keke küzü, cultural influence, lifestyle influence uko sü po va. Mu shi küzü uko süsü zü sü no uko tsü hi pha ki she min para tho, uko degree süsü ba küdam para tho shi küzü süsü zü sü no uko tsü hi social norms, society dibi hüva, politics süsü dibi va, u culture dibi va, isa u philosophical influences dibi va shi küzü uko süsü study thi mo sü do. Mu süsü understand thi sü no, understand its pros and cons. I kive küsü süsü understand thi mo sü do. Mu süsü zü sü no u dangers ko süsü identify thi mo sü küzü. Mu opportunity ba süsü grasp thi no süsü understand thi mo sü küzü. Süce sü mo gura süsü thi. Mu süsa mha kekre küzü süsü cezü dibi ta zü süsü lü sü no u discernment ba küzü what decision, dipu decision pu mo sü, what action should we go do? Shi küzü süsü lü sa la sü mo sü do. Mu süsü ba ho she süsü mi le zo veli most importantly applying spiritual wisdom. Upfü mha she süsü punu u kühü lü apply thi küzü. Mu culture, philosophy, politics, social, mha kekre küzü süsü ghe dere le zü do. Veli kümünu pfü dzü no u chothe ghe dere le da ngo mo. Shi küzü na kümünu pfü dzü hihi püsü no mha kümütü lü apply thi sü mo sü küzü. Küce sü mo va mu Psalm 119:105 no po küzü, "Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Shi küzü kümünu pfü dzü hihi po sü do u chotha mo sü küzü. Shi küzü po sü sa va. Mu Karl Barth hihi no po küzü, German theologian mi po no po küzü, "We must hold the Bible in one hand and the newspaper in the other, but interpret newspapers from your Bible." Shi küzü Bible ibe pula da zo thüzü mo sü, mu newspaper she thüzü vüga mo sü. Veli cezü zo gele sü she küdo no Bible phi sü no da sa sü uko no study the God's word. Shi küzü kümünu pfü dzü hihi she tü küzü uko no sü po küzü süsü ti mu uko mi pupu hi kümünu pfü dzü hi phi sü no u kümülü süsü mu tsü mi che mo sü küzü, ce sü po sü sa va. Mu stay informed thi küzü po sala mu po sala zo veli shi she uko tsü hi mu tü hi u mobile sü zü para mu cezü lü dibi ta zü sü thüma kühü zo le süsü mha mu tü shek zü süsü ti va shi küzü na uko social, political, culture, philosophy, ideologies mha kekre küzü süko sü she sü no, süko sü ba sü no, süko sü she sü no hü mo sü küzü, ce sü po sü sa va. Mu kümünu pfü dzü hihi phi sü no, be prepared to face the challenges, to face every circumstance, mo shi every situation that comes your way. Shi küzü mha philosophy, culture, mha kekre küzü u tactic da tüce kümünu pfü dzü thüzü va sü no sü le sü no u ghe de süsü u do dzü mo sü küzü, ce sü po sü sa va. Mu kümünu pfü wisdom lü hü mo sü küzü, mu kümünu pfü wisdom lü hü küzü süsü no to live in the fear and obedience of God. Shi küzü, ce sü po sü sa va. Mu hice a zü thülau lü Rosemary M. Wixom no po küzü, "Teach your children, or the world will teach them." Shi küzü, nune ko mütha sü de mo, cezü tho u nune ko mütha sü da lo shi küzü. Uko hi u tho u kühü lü shi apply thi ve tho. Uko no children mo da, veli uko youth da, veli shi uko kümünu pfü dzü hi püsü no u tho u ve de thi, u mha she thi mo zü sa sü cezü zo gele tho u kübvü mu sü va zü küzü, mu u kübvü va o u mha she, u külü, u kümülü süsü kübvü va küta sa sü, süsü u kümülü tha thi da do. Shi küzü u kümülü dzü mu sü va do. Shi küzü na sülesü u kümünu pfü dzü hi vo sü no grounded in the word. Shi küzü hihi lü hi tha mütü sü no kümünu pfü dzü vo sü no u cho thai, u lead thi, u guide thi sü no kümünu pfü za, za po za le thi de. Mu kümünu pfü dzü vo sü no u külü hihi shape thi mo sü, u belief hihi she shape thi mo sü va, u mha she süsü shape thi mo sü va, uko sü ce sü lü sa la sü khe shi küzü sü püsü no neko ce po sü mu uko ba ho she tütha vo youth convention, uko CBCC youth convention December 15 to 17 ce mütü ve sü ho sü khe va sü no vo sülü sü küsü la küzü sü thi do ve mu program hi vo sü no tüzo küpfü thi mu program hihi zü sü no u khesa lü mi vo sü no u kühü thire de sa la sü shi sü no turning point pu bi sü no kümünu pfü za, za po za le thi de shi küzü püsü no neko külü küzü sü thi hu mu za. Nye küho püsüri, nye tho nye müsüo lü kümünu pü yi thi mü ve küsü küna müza we. Che uko tsü bi no küsa soki kütoko pri küshe sü do. Uko kürao lü no küchuli tsale küthi si ba, ele ilhi kütesün sa küba pü. Kücho küthi bo no raba, si ba no kücho thi küba sao lü. Uko ushers kopo no mha khrü küngu da, mu mha khrü küngu küba che, uko sound system kopo no mha, ngo küshiko rüte chi se na, küchuli tsale, usao lü, küchuli tsale, kürao lü, che se zü, künao lü, Chetheba Town Baptist Church, zi no, uko kopo küsa so, süsao lü, kütho zü küpri, Mr. Külüve Nyikha. 37 session week. Pütü küve, ila kümüni pü kümüza, osüyo, sisa, pütü hi khapüsa tsü na po, pü choti küve, pütü hi ngo kü ila ko office press ko mu, pütü area, küzü ma thi ko ko mu tü ko, müza küji, sisa po süyo we. I, a ko mu tü süthi, küchali da mu tü kü lü kü be. Küchü tho, kümüsa tho, ha po Jehovah. Müza we, no Job sü tha, harana küriko, thasar limiko thasa no, thasar limiko müza no, ha ko po no küzü no, kuhu küva kula müza küji po yo. Seni po Jehovah, no Job sü tha, kümülümi ko tü chi kütete, kuhu chi kütete lü küta ko shi tsüsa no. Upo no mha thoma thi, mha kütete küti lü no, süchero ka ngo, chi süchine ngo no pü, nza chu de le no vuri ki ko. Kümüni pü Jehova no Job sü tha, a thasar li ko mütü ko tsüche. Khasü do küzü ko mütü ko tsüsa no, upo no ichi lü tsü jongo la küve. Job sü tha thasar limiko, mo kümülümi vori küva ko, o thio mo lü bida mo, a sini pu Jehova, o chi sü chi ne pü no, nzü küzü kümü kürhü do le no, vori küji ko, kümüni pü no, Job sü mütü ko tsüche. Sini pu Jehova tha, nchi tami, trobe, ne pu mo resi do le no. Ichi thakaba ko, kümüni pü no, kümücho kümütho, küsuro shi pü tsü tsüsa sü. Vori küto shi, upo no, njo puti la küve, kümüni pü no, Job sü tha, thasar li ko shi tsüche. Sini pu Jehova, süchero kai ko hi süvo küto ko shi, kümüni pü no, Job sü tsüsü. Kütsü külü, mha se shi, khapüsü, sü küto ko shi tsüsü. Thi küba sa püsü a tsü no, ha ko po hi pü no. Nkü de thi pü chomo jo sa sü küve. Kümüni pü no Job sü tha. Tam ha küngu küsü ko lü hi. Sü no. Ha chü lü küve küfü ta kümüla. Ha ko mütü küzü külü hü. O jo te ha mu jü mu lo sü we. Amen. Tü kümüza. Tsali number thaküna ri pungu. Thaküna ri pungu. Ni zü thana mi zü pü. Tha thülü küpsü thüvo zapo zele usüno küpo Jehova chümra küsü sü thisi we sü lizo tsüta li cehi kütho sü pisüno küza kümsa va lizo. Hebrew ko chapter 4 verse 12 küsü tüce pisüno küza sümsa va. Hebrew ko chapter 4 verse 12 küsü tüce. Mo da lizo pisü do. Kütho zo Uküpünüfü deu kürhi mu bo küpü küni de. Zecha lutsa hatsa pü küchü kivi vipu. Sü u phu mu u rofü, u kere mu u kele zekho kükrishü. U nyuleko mu we chünü küba, nyodoko ni nyu pepilshüleya. Mu po mhodzü nu, nu chüpie küba pori rüshü küle tsü. Sizo münü we po mhodzü nu vodi u thio u rüli küphre zo kütio mhi. Nu zo we mha pete khebe mele, meye melu pfü bata zo, iküm nu püzü. Südoli pütüküve hihina mu kühu hihi zeno pakütsü hihina zapo thi küve kümünüpü opportunity kha a tsü küsüna kümünüpü kümüza süsa posüni. Süsa krüta thi küba müthashe mu u team ko mütü congratulate yi thisüni. Kühu mve küba, küma vo mve küba, hiko yi mütü na, uko müza, nyepo zabono, zapo zale thi vo kü thi thini. Süsa Chetheba Town Baptist Church, Pastor mu yi thako mütü, kümüza yi posüni, member ko mi didi sopü na vo, müre süshili, müre mükro da mütse da mo, kümüzhe müto da mütse da mo, nyepo bozho püsü ko pü yi püsü, mu pü yi thole, ala, unü tha thi püze, thi thüni Chokri area lü Baptist member, tahoe youth kühu committee shi kümüza yi posüni. Uboi vo no hihi zie no kümüza küve privilege kha küsüna mu kükhrü mhatho ayo mu achilimi yo thi küsüna nyepo bozho püsü ne mütüko zho küsü thi thüni. Chetheba hilühi i pütü küsho sano vo no i zi kühu ba. I utü dopü vo i ce hi ba ve. Azu kürao no utü vo müze küta se. Vo apü tsazü tsazü ba. Amineko ana. Azuko thieno uko phelü no lhüsüve, alibi mo, azürao küna shi vo no hice hi ba. Hako hice hi lüsi phi sizi. U külhü kürte ki hili hino kürte ve. Rükra moda ndi küce. Kükrenamoli u külhü zhorele. Süsülü khromo. Rüpü ceco. Kümülü coshi. Hili hino shüdü ve. Iya memory. A mhalülü mütsü müce no takece 1991. Nyepü kra tüchi, he tüchi session nhalü sizi no chiyo. Chetheba team lü hi ui, ukozü kümüzha no vo ura, Phüsachodura zino kuhu. Nazi mi ne thea no mi samari vo kuhu. Ale tsülü Reverend Khrotsonero, a pastor thi vo küce, a mentor izo deve se. Puno kümünu pü zü hi pü pho thi küce. A rüthi küta, i kümünu pü zü mhuzülü ta sü küta. Kümünu pü zü no vo no a tü küta, i süsü tsü doi rükra ta yo. I zülü pü ni küta, mu süsülü khromo le i tho le ta ni küta. I ura Phüsachodura 1991 ze, Chetheba team lü vo no a külhü küde ki, kümünu pü zü a rüchi küce, se te küce, i süsü a testimony. Ma thüvri küpü kürchini ale utü bamo. Tsü vo no, ukrüne küpü uzü bamo küta, ngo thüzü ise, uzü mi küve hu ta küta süsü ngo, ulü ve mo sizi. Ale, thüma külhü zhozü se. Mi küpü shi, ma küve thita, i thomi thita küta, Nyepo müzari zo. A testimony hi ho. Tüthi hilü hi, kümünu pü no a rüthia no a chü kü tüthi pü ve. I kümünu pü müza pha kü ho. I chü dali süsü pü küza no sülüsü shüdü ni. Vo kuhu ba küce, küzü ne ko. Nyepo po koho pui khri he no, tüthi lü hi, Nyepo u rüthi küzü, u külhü zü küde küzü, rükra moda ndi küzü, memorable, impactful, transformative. Si küzü pü thi no ni, süsü a küsho. Sizi no küsho the, i ntsülü tsü no, tüthi tsülü, pütü tsülü. I a külhü küde ve, Nyepo kükre i se ve, Nyepo zü, süsü a rüthi küzü. I süsü a testimony ve thi küzü. Pü no tai po kü thi theni. Nyepo zü hihi no foundational. Nyepo zü hi no central. Hi u mu zu thi mo ndi küzü. Hi pü u bo dü yo zo küzü. U me yo zo küzü. Uko sülüsü shüdü li zo. Di dipü unü ta, di dipü ve ta. Old Testament lü hi pe küsü tüce, ta hoi Deuteronomy 6 verse 4 mu 9 ce ko tse, ngo ki. Hey, rünyi sü te Israel miko. Jehovah u Nyepo no pü zo ho. The Lord our God is one, sizi. Hebrew mi zülü küta sa hi the Shema, sizi. The Shema ucho mo zo, uko po dü yo, uko me yo. Hilü hi shüdü yo she, Nyepo hi pho tü pü zo ucho mo Holy One. Kükre mi ba sa mo ho ucho süsü she. The Shema, sizi küzü nano. Kümünu pü hi, ne mülü mütü, ne külü, ne kuku mütü pü khrü de, sizi. Tha, thüzho kha küsü hi hi, pü ne mülü lü ba zo de, Greek mi mu Roman mi küta sa, the mind, sizi yo. U külü lü hi, the reasoning power, decision making ka mütü, u külü u khrü lü hi thiyo li no lü yo. Ale Hebrew mi, Jewish people küta sa, u mülü hilü hi no, the thinking faculty sizi ba, mha lü mha so mu decision yi küzü. U mha rhü ko mütü u mülü lü hi no, hilü tra li no poyo. Si küzü na, hi ko hi a zü kha küsü, thüzho kha küsü ko hi mütü pü mülü yo sü te ucho mo zo. Kürlü tho lü u po ki pa de. Kürlü tho lü rügu ta de si küzü ucho she. Verse 7 lü, impress them on your children sizi ba. Zü zo sü de, ro zo sü de sizi. English no teach your children, impress them on your children sizi ba. Ale Hebrew mi zülü, hi hi pe küsü tüce. Kümünu pü zü hi, kütso. Uhu thi zono püzü phasü de sizi ba, sharpen God's word and pierce their hearts sizi. Kütso zono püzü phasü zo de sizi no ubono u mark pü süsü tata de. Ubono u mark pü süsü tata de sizi. Chili ba küba che, shüdeli taküba che, uzü taküta bazar lü phishi, yi tukhu lü chüshi, tüle tüle ma ko ho püti mizi küsü. Wa thoko ho pülü tashi, kümünu püzü no küveyo, uzü taküta, kümünu